Kê măng ya, hả? Kê măng ya, nó. Ndong kẹ kơ khu đŏng. Bar ta jô đô uănh măng lơi. Ba sĭt, sĭt ur, sĭt kuê, ba lah sĭt kuê nê mâu, ê lah. Ti ba lor i bŭt ba hơt ah ti ba. Di lah hơi dŭt ba thŏng nâng hơ. Ba di, ê lah, di lah hơi dŭt thŏng. Ba na lê thŏng. Lah, mai dŭt hêng yơ, thŏng nâng nhan yơ. Ba tăng ca, ăn tết dŭt bro ma. Ba ăn ngai dŭt, tăng ca. Yơ lah, ba ăn ngai, tăng ca. Ui. Ui. Ya. Ƀư ta tao ri. Ƀư nâng cao. Ueh, bah, bơ nê ma pajrong thoi rê gĭt.